kpa mba vaan ku ve sha zwa, ka ka a ior. Nahan ngu za vaan ku la ka zwa. Ior ka jaan ka a vaan sha mi. Mbagenev di yem yô, a lu tom u wase la, u a lu ne a mase ga. Kpa kwagh u shin u ker la, a gba tom, man nongo u ker ka u a ior i vaan jaan. Ka ungwa kwagh u shin u a due a Jese ye. Se kpe kpa ku la u lu uma hen ior mba ve shi sha. Wa uma ken ku wou nyian. Er u lu eren uma ken nongo u Kristu la, u wa uma ken ku wou shighe u a tar ken a. Se er mko u pe ga, a nyom pue ken ishima, iyol dua ibo. Gema ugen a tema i ku ugen a, a nenge gema na gbe gbe eva. A tema yô, i da ha ya kwagh ku wan ding ding ding. Nahan a been kwagh ku wan u ha ya, man anzughul agen nyôr. Man gema u kwagh na a kenge gema na gba van. Una tema ku mbi nahan yô, una fa iyol wen jighjigh tar ne je. Gande, wa uma ken ku wou. Galatia ityough ki sha 2 ivur 20 tseegh ôr hanma kwagh. Se mba umbur mnder u Oryiman shin ku, man mbamanden a saa shin ku ga. Aluer se yem, i de hingir ngur ngur, er ken ku u ngô wase ne hen, kpa se mem ken Ter, se mba uma her. Se mba uma her ken ican yase. Barnaba man Ishe kua hanma kwagh cii, lu ken Kristu Yesu mba uma. Mba ne se u saan or u kwagh ne gbem ga, kpa hanma or hen kwagh sha kwagh u imba ku, u nahan mba mough ga. Yesu er ior fu se cii. Kpa doo se, kpa pe u ya tartor cii, u or a mough sha iyange man ijime a mba ôr ne na. Wa uma ken ku wou, ka cii sha mbamhen av, kwaghôron wam man ieren yam cii, nam u wuan ior ga. Iyange i mough wam er u kuma inja a tartor u sha. Aôndo u been man orgen man u wasen sha mbamhen, kwaghôron kua ieren yam sha u wan uma ken ku wam, sha er mough wam mea lu zua m lu a sha ci tera. Tsô ken iti man agee tyough u Yesu Kristu. Amen. Reverend Kenneth Chile, retired, we i tua yô, va ngohol kor u kum, er ken a tile sa. Reverend Kenneth Chile, po u ken a we i tua yô, va se ve dua ne, ve se dua ne mo. Kama ni cha, ni kwa po no ngwanga. Karen Kiton, Reverend John Nicholas. Ngu na ga ya kwagh ne gba ha we. Amen. Se eren msen. Icighan Yehova Aôndo Ter wase u hemban sha, se sugh u kpishi man se wuese we sha iyange i dedoo i u seer i sha ci wase nyian ne. Kape sha ayange a ken ijime kpa u eren a ior ou je la. Umbur yan kpa u lamen a Mose yô, u na a gema kôr usu, kpa lu hian ga, Mose nenge yô, man kar za her. Se kpishi kpaa, se mba a vande lun ijiir ne ga, mbagenev yô, mba a vande van hen kpaa ga, kpa ka u pe ôron kwagh a vese yô, u urugh se, u va a vese hen ku u ngô wase ne. Se sugh u kpishi sha er yan u na un kpa uma, tile ken a we sha jighjigh u nan zan zan kar undun tar ne yô. Nyian se kpaa se lu uma her ne, u wan se kwagh wer se wa uma ken ieren yase ser ser, sha er zum u se va kar kera yô, uma u se lu ve se lu eren la, ka wen u kpa u nenge sha mi, man ka wen ior mba se lu a ndor a ve, man mba se lu a ve la cii, ve kua ityesen ken mi ve sôr uma vev ye. Yô, wase se, ka se nger u eren sha akaa a ôron a se ongo ne. Se cii, tema imongo ne a vese, ka msur ishima hen tsombor ne, kua anmgbianev mba ku ne, u bende ve man u seer ve ken ishima cii, u vese Ter u mhôônom. Bem wou man iveren you kua lumen wou sha mhôôn, a sen sha a vese cii. Se zamber akaa ne ken iti i Tor wase Yesu Kristu. Amen. So, Reverend James Timothy Johnson, shi una na ku secretary teren kwagh, akaa kua la a lu a inja yô. Da ku yaren nahan, ka lu inja i ityô u haa gbenda gande nahan, ka bera anya. Ityô u kor gbenda gande. Ka lu ku pati ne ya u ne seere ga cii. M te shi Gboko shi ma ve Kristu ma shi ne Gboko shi cii lu ba ku ne nahan. Ime wa kpishi. Aluer kôr iyol tsaha shi a va a vese imôngo yô, ve gura tindi shin zua a iveren. Ve gba ngee kende man akaa a mi yare u nan, ne wase shin tende ne cii. Kôr iyol tsaha sha kwagh u nan yem ne. Tindi wa iyol ga, zua kaa, a ven se ku shin gba wase. Nahan se shin ne, ku shin tsuya shin ye u ven ne su, ne kabe la cii wase la. Wa wan, se ôron je, mba tam a tema mba hen, je u ka se haa kua gba a tema. Akaa a Yohana gen a se de Ter ma tema. Ka kua la a lu doo kwagh u teman hen. Nahan sugh ne kpishi u nan sha ku ne, lu sugh ne. Pastor wase kpishi sha loho a ne sera. Nahan shi u ne program u ka se nenge ne a ven kera yôô ga. Kpa ve se mba eren program kpaa sha ci u orgen kpaa er a kunde zua se sha mkohol. Wase u se lu eren sha bar yô, nahan a gba pe kera, se er ku hen se peren yô, shi se yam se za menen mkohol sha bar batisma sha Atisara. Nahan se wa iyol sha kwagh u program ga, tsô mba u ka ve lu ken doo vese. Shi kwagh u gen yô, se lu ta u van ku ne, er se ve nahan, mba mba tamen mba. Nahan se lu tamen vough vough vough, shi a ven a lu er ior mba ve soo u wan special number kpaa, ian la ka se va na. Nahan shighe yô, shighe u aluer se zua se gba wan special number, se va na ve, ve a va wa vough. Nahan er pastor a kaa nahan, er ku ne u ya kpishi nahan kpa security kpa mba. Security mba a vese imôngo. Nahan aluer kwagh nzughul yô, security mba nenge a vese imôngo hen, nahan u kposo nan, nahan maa nan kar we gbenda sha kwagh la. Nahan se ver ishima se er u lu nger nahan, aluer kôr iyol tsaha yô, nahan se lu her kure vough, er ior mba her kpishi ga nahan, nahan kwagh shon ne doo. Nahan se sugh ne. Ayange kua ken mese u yemen a ku a ca ga kpaa, môm ken a vese, u nyen na iyol na ikev i Kristu man a saa ku yô. Nahan se lu umbur, u nyan la se da a ku u se da na kure yô. Sha ci u akaa anmgbian yam sugh ne cii. Shi orndogenkon mba a yôô kera man, shi anmgbianev mbagenev, alaghga se mba ityôghol, ne ve sha tumbu ga sha ci u i ker ime yen loo. Nahan kpa kper la shin nyian je kpaa, aluer ne va na se iti, shin ior mba ve lu mba se er tom a ve, a wase se kpishi je, nahan se soo ne u ungwan kwagh la, soo ne tugh. Nahan, teacher we tan. Okay. Teacher, ve yila za kwagh nahan mba ve er wan iyol la man se.